قلبي تقطع عليها، فخورة بها. والله علاقتها حيل كانت زينة، وتحب الحرية، وتحب يعني كل شي على كيفها، يعني ما تحب هيك، تحب حيل يعني، تحب الحرية، تحب تطلع، تحب هيك يعني كل شي على كيفها. يعني هالشي هذا مو عندنا. وكانت يعني علاقتها زينة بالبيت، والله ما معاها أي شي، وما حسينا عليها أي شي، بس هي زعالة، تزعل لحالها، تزعل لحالها. يعني من واحد يقول لها كلام بساعة تقوم تبكي وتزعل. والله علاقتها حيل زينة، بس لا، شوي من أبوها، شوي. يعني بس من طرف إخوانها يقول يعني: "لا تضربينهم، لا هيك"، وهي تزعل لحالها. والله بالبيت كانت بالعكس، والله كانت حيل زينة، حيل زينة، ما بيها أي شي، ما بيها أي شي، بس إنه شنو تريد الحرية. يعني إحنا ما عندنا هذيك الحرية العرب، عوايدنا مو عوايد الأكراد. تحب الحرية، يعني ما ضغطنا عليها زيادة، بالعكس، والله أبوهن دللهن دلال، والله ما يعطي شعرتهن بالدنيا، بس هي سبحان الله ما أعرف. ما صدقنا، والله ما صدقنا. أنا عند أهلي وخبروني وجيت، ما صدقنا. و7 سنين وإحنا ندور لها. كبرانة، وين هي وين قبل. كبرانة حيل، مو شوي. شفناها وجينا، لا حول ولا قوة. شنو طيارة ضربتها. جسمها ما بحرت عليه، بس قالوا الضربة بظهرها. بس وجهها وخشمها إي من هان مجروح، وخشمها معبي دم، وجروح بوجهها بس بسيطة. كنت أقول: "لولا بس هي ترجع، ما أريد من الدنيا كل شي، لا مال ولا جاه ولا كل شي، بس إنه ترجع لي." تقطع قلبي بس زايد. هم لولا ماني شايفتها زاد، يجوز ما أتعب، بس من شفتها ما عاد حتى بالليل ما أنام، ما أنام، الله وكيل، تصبح الدنيا أنا قاعدة. حابة بس أريد أقضبها وأحضنها وما أخليها تطلع، بس تظل عندي. بس يا ربي، لا حول ولا قوة. كانت علاقة حلوة وزينة، يعني ما بيناتنا شي، يعني خوات، إنه ما على أبوك، إنه يعني راحت على هالطريق هذا أحسن من طريق ثاني. زينة علاقتي، يعني ما تزعل، هي ما تزعل من أحد. انهبلنا عليها، بس شو نسوي يعني؟ دورنا لها أول شي، ويوم عرفناها عندهم يعني ما حكينا شي. والله انقهرنا عليها، يعني بس انزعجنا عليها حيل.